أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد. Эсселаму алейкум, коьп сыйлы ногай халкым. Иншалла Бесмелединъ сырларыны айтамыз, окыймыз бераберже иншалла. 7-нши кесекке келдик. Йине калган еримизден девам этейик иншалла. Бесмелединъ сырлары ишерисинде бизим о хемен бир эввелки, бурынгы кесекте айтканымыз мана бар эди. Яни инсан, бизлер, нав каинатта, бу варлыклар ишерисинде, нав дуныяда коьп назик, коьп назенин бир балага окшап эдик, ога бензеп эдик. Онынъ хепсини окымайып, мен садеже, яни мевзумыз, яни бу Бесмелемен иште эсас анълатылган мевзуман алакасы болган ерлерден мен окыйман. Шимди о хемен калган еримден девам этеятырман. Биз аьжизлигимизде кудрет бар экен, куьш бар экен, йине зайыфлыгымызда да кувват бар экен. Яни буны бу манада энъ сонъ айтып эдик. Шимди бунынъ хикметини ашкан еримде айтаяк шимди. Nasıl ki nazdar bir çocuk ağlamasıyla ya istemesiyle ya hazin haliyle matluplarına öyle muvaffak olur ve öyle kaviler ona musahhar olurlar ki o matluplardan binden birisine 1000 defa kuvvetçiğiyle yetişemez. Demek zaaf ve acz onun hakkında şefkat ve himayeti tahrik ettikleri için küçücük parmağıyla kahramanları kendine musahhar eder. Şimdi böyle bir çocuk o şefkati inkar etmek ve o himayeti ittiham etmek suretiyle ahmakane bir gururla ben kuvvetimle bunları teshir ediyorum dese elbette bir tokat yiyecektir. Бу, нав мисал коьп аьруьв, коьп гуьзел, машалла. Шимди месела бала, кишкей бала не этеди? Бир ихтияжы болса, бир шей тилесе, я йылайды вея тилейди, дегил ми? Яни веяхут да колыман, дегил ми? Яни иште бер, бер дейди месела, дегил ми? Я о веяхут да махзун бир турады, дегил ми? Месела шимди биз, оьзим балалыгым, шимди хатырладым. Иште пара тилеек биз бабамыздан, акамыздан. Таби айталмаймыз да, о заман янына келип боьйле беклеймиз иште яни. О да анълайды таби. Деди, херхалде, тамам деди. Хади бакалым иште бизге пара береди, пул береди, нейсе. О ихтияжыны каршылаймыз. Демек ки о халимиз не болады? Бизим пара, ондан пара тилеримизди, яни акамыздан пара тилеримизди яни билдирмиш боламыз. Веяхут да коьп кишкей болса бала, дегил ми? Не болады? Йылайды месела. Шимди иште о йылаган заманда не болады? Онынъ иште анасы, дегил ми? Анасы, бабасы, акасы, херкес этрафында перване боладылар. Шимди хатта оьйле ки месела фараза диелим ки бу бала бир падишахынъ баласы болсын. Шимди вея иште бир кахраман, дегил ми? Боьйле бир кахраман, иште йигит бировсынынъ, яни батыр бировсынынъ месела баласы болсын. Шимди кайсы даха кувватлы? Бу айтылыр мы? Ама не болады шимди? Херкес о баладынъ этрафында, шейинде доьрт доьнедилер, тоьгерегинде доьрт доьнедилер, дегил ми? Шимди бу неден буьйтип болады? Нишин буьйтип болады? Кайсы себептен буьйтип болады? Шуьнки о бала коьп зайыф, коьп мерхаметке мухтаж, яни ихтияж, яни коьп иште, о заман не болады? Херкес о кадар ашыйды, мерхамет этеди. Хемен иште оны йыламасын, онынъ ихтияжы не экен деп, не болады? Онынъ этрафында перване боладылар, доьнмее баслайдылар. Онынъ иште ихтияжыны, дегил ми, аькелмее шалышадылар, ерине аькелмее шалышадылар. Иште айны бу шекилде демек биз де бундай экенмиз. Демек ки биз де нав факырлыгымыз бан, аьжизлигимиз бен, колымызда хиш бир шей болмамасы манасы ман демек не болады, Алла бизге коьп мерхамет этипти, коьп мерхамет этипти, коьп ашыпты, нав каинатты яратыпты. Яни анжа ама насыл шимди о баладынъ шейи не болыр? Иште курсагы аш болса, яни иште мамасы берилир, емеги берилир, дегил ми? Асы берилир, хер нейсе, о сусар. Ама шимди меним ондай тувыл ки, шимди меним мага бир каинат лазым. Каинат кадар бир уьйкен болмасы лазым. Месела диелим ки биз шу анда булынган еримиз иште бир уьйининъ ишиндемиз. Mesela таван деймиз, yani не таван? Şimdi таван, mesela дуныядынъ таванымыз коьк, mesela бу кадар болса, mesela 5 metre, 6 metre болса, биз не этер эдик? Değil mi? Ama şimdi не этемиз, буналамыз, değil mi? Hemen тыска шыгамыз, ох, elhamdülillah деймиз. Her яклар, değil mi? Hele bir etrafımıza караймыз, değil mi? Hele mesela орманлык ерлерге кетемиз, агашлык ерлерге, тереклердинъ болган ерине кетемиз. Hele işte deniz бар болса, denizin, işte ırmak бар болса, nehir бар болса, онынъ янына кетемиз, рахатлаймыз, değil mi? Ha, şimdi demek ki bak, мен о ерлерде рахат этемен. Yani bak, мага nehir lazım, мага manzara lazım, мага кенъ болмасы lazım kainatın. Demek ki benim ihtiyaçlarım hiç sayılmaz. Bunların hepsini... Artık мен sadece bazılarını işaret ettim. Калганын сиз оьзинъиз işte inşallah ойларсынъыз. Bütün bunların hepsini Алла мага берипти. Мен ancak суьйтип рахат этемен. Yani böyle. İşte коллар mesela, değil mi? Yani işte, yani mesela bir şey, ас ейекмен. Hadi bakalım, колым да бундай işte болмаса, мен кайтип ыслайым оны şimdi? Бармакларым болмаса, değil mi? Bak, бас бармагым, буьйтип ысламасам, ыслай алмасам, мен кайтип bir şey ейим? Hele mesela bak, şimdi алдым, bak, авызыма аькетемен, bak, авызыма аькетемен. Değil mi? Авызыма аькетемен. Там bak, авызыма коьре. Авызыма ayar ne kadar, bak, ayarlı, değil mi? Şimdi mesela мынав колымнынъ kenarı, şimdi мынав колымыз mesela 1 metre, 2 metre болса, hadi bakalım, кайтип mesela ас ейик биз, değil mi? Hadi bakalım, 1 metre, нетсенъ де колымыз, değil mi? Болмайды. Hem bir de bu böyle bir eşit, yani muvazenede, dengede yani böyle. Мынав 1 metre, bu işte bu mesela мундай да, değil mi? Yani ikisi de bak mesela eşit, tam böyle dengede ыслаганда, değil mi? Bak, аьруьв ыслай билемен, değil mi? Бу, мен бир мысал айтып бу маьселеде inşallah, bu mevzuyu inşallah kapatayım. Бизим, мен Анкара каласында яшайман. Бизим турган еримиз де biraz шет бир ер эди. Уьйде işte алдымызда işte баска inşaatlar болув, янъы уьйлер ясадылар. Şimdi makine келди. Şimdi биревсин там алдымызда болган уьшин hep seyrettim мен şimdi. Şimdi о kepçe деймиз, yani böyle dozer деймиз, işte кайтип айтыла, herkes onu anlamış olur inşallah. Биз kepçe деймиз, şimdi о kepçe veya дозермен şimdi алады mesela, о ерди казады şimdi. Şimdi алады, казады, оннан сонъ топырагын алып силкелей, анаякка силкелейди. Şimdi benim aklıma geldi. Hadi деймен, yani о dozer, о kepçe деп деп бир сыйырсын bakalım bir, hadi bakalım. Değil mi? Оны эте алыр мы? Bak, ama эталмаз. Değil mi? Anca мынав hareket этеди. Ama меним колым bak kaç ерлерге доьнеди, değil mi? Bak şimdi, bak колым, değil mi? Bir de her ерден ойнайды. Mesela бу ойнамаса, o zaman bak ben bunu hiç kullanamıyorum. Ta кай ерлерге кетер колым. Değil mi? Bak, артыма аькетемен, bak, кайтип nasıl her якларга доьнеди. Şimdi буьйтип болмаса, мен bak бир ihtiyacımı каршылаялмаякман. O zaman муны мен эттим ми? Муны ким этти муны? Al işte, değil mi, yani bak. Демек, мен бу кадар мухташпан. Буьйтип болмасы lazım yani. Мухташлыгым меним буьтинине Алла да буьтин этипти. Yani onun için yani Allah'a yani sonsuz, hadsiz inşallah шуькирлер этейик. Cenab-ı Hak inşallah şükrümüzü de azaltmasın. Yani кайсы ниметти биз hani hatırlasak da o yani, değil mi? Her biri ayrı. Sadece мынав бармагымыздынъ биревси болмаса ne kadar zor болув, değil mi? Тырнакларымыз болмаса, hadi bakalım, sert böyle бир шейди hadi коьтере билейик mesela, değil mi? Yani imkansız. Cenab-ı Hak inşallah бу маналарды inşallah та аьлемимизге ашсын. İnşallah o tefekkür dediğimiz, işte ойлама dediğimiz, Алла оьзин ойлаганды бизге насип этсин. İnşallah о оьзине о иманымызды да арттырсын inşallah. Мен yine şu ерде inşallah кесейим. Сизди fazla арытпаякман inşallah. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.